ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ, ᱱᱟᱣᱟ ᱫᱤᱱ ᱱᱟᱣᱟ ᱵᱞᱚᱜ ᱨᱮ ᱟᱯᱮ ᱠᱚᱧ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱫᱟᱨᱟᱢᱮᱫ ᱯᱮᱭᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱢᱮᱨᱚᱢ ᱴᱷᱚᱠᱟᱣ ᱞᱮ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱮᱨᱚᱢ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱞᱮ ᱪᱟᱹᱲᱭᱟᱹᱣᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱜᱷᱟᱥ ᱱᱩᱠᱩᱣᱟᱜ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱚᱥᱴᱚ ᱠᱚ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱮᱫᱟ, ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱨᱮᱦᱮᱫ ᱨᱮᱦᱮᱫ ᱠᱚ ᱡᱚᱢ ᱮᱫᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱨᱮ᱾ ᱟᱨ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱢᱮᱱ ᱯᱚᱭᱮᱱᱴ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱪᱮᱫ, ᱱᱩᱠᱩ ᱦᱟᱹᱨᱭᱟᱹᱲ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱜᱮ ᱟᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱚ ᱧᱟᱢ ᱮᱫᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱛᱚ ᱢᱟᱜᱽ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱧᱩᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱛᱟᱭᱱᱚᱢ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱫᱚ ᱟᱫᱚ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱜᱷᱟᱥ ᱪᱟᱵᱟ ᱩᱛᱟᱹᱨᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱩᱠᱩᱣᱟᱜ ᱥᱤᱪᱩᱭᱮᱥᱚᱱ ᱫᱚ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱷᱟᱨᱟᱯ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱜᱚᱫᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱠᱷᱟᱨᱟᱯ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱵᱟᱝ, ᱵᱟᱝᱞᱮ ᱠᱷᱟᱨᱟᱯ ᱦᱚᱪᱚᱣᱟᱜᱼᱟ ᱦᱟᱸᱜ᱾ ᱵᱤᱨ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱤᱭᱟᱹ ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱞᱮ ᱟᱹᱜᱩ ᱟᱠᱚᱣᱟ, ᱥᱟᱨᱡᱚᱢ ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱞᱮ ᱟᱹᱜᱩ ᱟᱠᱚᱣᱟ, ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱡᱚᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱜᱮᱞᱮ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱟᱠᱚᱣᱟ ᱦᱟᱸᱜ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮ ᱵᱤᱴᱤ ᱫᱚ ᱫᱚᱢᱮ ᱫᱟᱹᱲ ᱟᱹᱪᱩᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱞᱚᱢ ᱱᱚᱛᱮ ᱯᱚᱴᱚᱨ ᱟᱠᱟᱫᱮᱭᱟᱞᱮ᱾ ᱧᱮᱞ ᱟᱯᱮ ᱯᱚᱴᱚᱨ, ᱪᱮᱫᱠᱟᱢ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱮᱫᱟ ᱯᱚᱴᱚᱨ? ᱦᱮᱸ, ᱪᱮᱫᱠᱟᱢ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱮᱫᱟ? ᱱᱟᱛᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱢᱮ, ᱱᱟᱛᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱢᱮ, ᱱᱟᱛᱮ᱾ ᱟᱨ ᱦᱚᱸᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱥᱤᱪᱩᱭᱮᱥᱚᱱ, ᱚᱱᱮ ᱯᱩᱸᱰ ᱯᱩᱸᱰ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱯᱟᱲᱨᱟᱝ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱜᱚᱡ ᱚᱵᱚᱥᱛᱟ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱫᱚ᱾ ᱟᱨ ᱱᱩᱠᱩᱣᱟᱜ ᱥᱤᱪᱩᱭᱮᱥᱚᱱ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱤᱢᱯᱚᱨᱴᱮᱱᱴ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱪᱮᱫ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟᱯᱮ? ᱚᱠᱟ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱟᱫᱚ ᱦᱟᱸᱜ ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟᱜ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱛᱟᱨᱟᱥᱤᱧ 3-4ᱴᱟ ᱥᱮᱫ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱟᱡᱟᱲ ᱠᱚᱨᱮ ᱟᱲᱟᱜ ᱵᱟᱲᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱟᱨ ᱢᱤᱫ ᱵᱟᱨ ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱠᱚᱠᱚ ᱡᱚᱢ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟᱠᱚ, ᱚᱱᱟ ᱛᱮᱜᱮ ᱦᱟᱸᱜ ᱟᱹᱥᱩᱞ ᱠᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱟᱨ ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱩᱯᱟᱹᱭ ᱫᱚ ᱫᱚᱢᱮ ᱦᱟᱸᱜ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮᱜᱮ ᱫᱚᱦᱚᱭᱟᱢ ᱱᱩᱭᱴᱟᱜ ᱫᱚ, ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮᱜᱮ ᱫᱚᱦᱚᱭᱟᱢ, ᱜᱚᱦᱚᱲᱮᱢ, ᱡᱳᱨ ᱛᱮ ᱜᱚᱦᱚᱲᱮᱢ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱵᱟᱵᱮᱨ ᱛᱟᱭ᱾ ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱨᱮ ᱥᱟᱨᱡᱚᱢ ᱥᱟᱠᱟᱢᱤᱧ ᱟᱹᱜᱩ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱡᱚᱢ ᱟᱠᱟᱫᱟ, ᱱᱟᱥᱛᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱦᱩᱭ ᱟᱠᱟᱱ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱨ ᱛᱤᱠᱤᱱ ᱵᱮᱲᱟᱧ ᱟᱹᱜᱩ ᱟᱠᱚᱣᱟ ᱦᱟᱸᱜ, ᱟᱨ ᱫᱟᱜ ᱠᱚᱞᱮ ᱮᱢᱟ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱜᱮ ᱯᱟᱨᱚᱢᱮᱱ ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱦᱚᱸᱞᱮ ᱫᱚᱦᱚ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱦᱚᱸᱞᱮ ᱫᱚᱦᱚ ᱤᱫᱤ ᱠᱚᱣᱟᱞᱮ᱾ ᱟᱨ ᱢᱤᱫ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤ ᱢᱤᱫ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤ ᱟᱲᱟᱜ ᱤᱫᱤ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱵᱩᱥᱟᱹᱜ ᱠᱚᱫᱚ ᱥᱮ ᱦᱟᱱᱮ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱤᱫᱤᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱞᱮᱭᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱤᱫᱤᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ, ᱩᱱᱠᱩ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱤᱫᱤᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ, ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱞᱟᱴᱟ ᱠᱚᱨᱮ᱾ ᱟᱨ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱮᱛᱟ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱦᱩᱸᱜᱼᱩᱭ ᱱᱚᱰᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱥᱮᱛᱟ ᱯᱮ ᱧᱮᱞᱮ ᱠᱟᱱᱟ, ᱪᱮᱫ ᱠᱚᱪᱚᱭ ᱡᱚᱢ ᱮᱫᱟᱭ᱾ ᱦᱩᱸᱜᱼᱩᱭ ᱱᱚᱰᱮ, ᱦᱩᱸᱜᱼᱩ ᱱᱩᱠᱩ᱾ ᱪᱮᱫ ᱡᱤᱞ? ᱚᱱᱛᱮ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ, ᱚᱱᱛᱮ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ, ᱚᱱᱛᱮ ᱫᱚ ᱡᱟᱹᱱᱩᱢ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱡ ᱜᱚᱦᱚᱲᱮᱢ ᱥᱮ, ᱟᱢ ᱜᱚᱦᱚᱲ ᱤᱫᱤᱭᱮᱫ ᱢᱮᱭᱟ, ᱟᱡ ᱦᱚᱸ ᱜᱚᱦᱚᱲᱮᱢ᱾ ᱜᱚᱦᱚᱲᱮᱢ, ᱜᱚᱦᱚᱲᱮᱢ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ᱾ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ᱾ ᱱᱚᱛᱮ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱯᱮ, ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ, "ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱩᱵ ᱫᱚ ᱚᱠᱟᱭᱮᱱᱟ?" ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱩᱵ ᱫᱚ ᱚᱠᱟᱭᱮᱱᱟ? ᱢᱟ ᱞᱟᱹᱭ ᱯᱮ᱾ ᱢᱟ ᱞᱟᱹᱭ ᱯᱮ᱾ ᱱᱟᱛᱮ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱠᱟᱛᱮ, ᱱᱟᱛᱮ᱾ ᱟᱠᱚ ᱜᱮᱛᱚ ᱠᱚ ᱜᱮᱫ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱤᱧᱟ᱾ ᱟᱠᱚ ᱜᱮᱛᱚ ᱠᱚ ᱜᱮᱫ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱟᱢᱟ, ᱱᱚᱛᱮ ᱠᱩᱞᱤ ᱠᱚᱢ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱯᱮ ᱜᱮᱫ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱤᱧᱟ? ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱯᱮ ᱜᱮᱫ ᱟᱠᱟᱫ? ᱱᱚᱛᱮ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱠᱟᱛᱮ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱯᱮ ᱜᱮᱫ ᱟᱠᱟᱫ? ᱢᱟ ᱛᱚ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱪᱩᱢᱩ ᱟᱹᱧ ᱢᱮ, ᱢᱟ᱾ ᱢᱟ᱾ ᱦᱟᱹᱱᱤ ᱰᱟᱝᱨᱟ ᱡᱤᱞᱮ ᱡᱚᱢ ᱮᱫᱟ ᱥᱮ ᱪᱮᱫ? ᱰᱟᱝᱨᱟ ᱡᱤᱞᱮ ᱡᱚᱢ ᱮᱫᱟᱭ? ᱚᱠᱟᱨᱮ ᱰᱟᱝᱨᱟ ᱡᱤᱞ ᱫᱚᱭ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱫᱟ? ᱦᱮᱸ? ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱨᱮ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱜᱮ ᱦᱟᱸᱜ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚᱞᱮ ᱪᱟᱹᱲᱭᱟᱹᱣ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱟᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱨᱮᱫᱚ ᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ, ᱫᱟᱜ ᱛᱮᱫ ᱠᱚᱠᱚ ᱧᱩ ᱠᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱵᱮᱥ ᱪᱮᱦᱨᱟ᱾ ᱴᱷᱚᱠᱟᱢ ᱱᱩᱭᱴᱟᱜ ᱦᱚᱸ᱾ ᱵᱮᱫᱟᱜ ᱫᱚᱠᱤᱱ ᱱᱩᱭ ᱦᱟᱱᱛᱮ ᱨᱮᱜᱮ᱾ ᱚᱱᱛᱮ ᱫᱚ ᱦᱟᱹᱱᱠᱩ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱥᱮᱛᱟ ᱠᱚ ᱪᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱫᱚ ᱦᱟᱱᱛᱮ᱾ ᱦᱟᱸᱜ ᱢᱤᱫ ᱜᱷᱟᱹᱲᱤ ᱯᱚᱨᱮ ᱤᱫᱤ ᱠᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱩᱭᱴᱟᱜ ᱴᱷᱚᱠᱟ ᱱᱚᱛᱮ ᱨᱮ᱾ ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱫᱚ ᱚᱸᱰᱮ᱾ ᱪᱮᱫᱠᱟᱭ ᱜᱚᱦᱚᱲ ᱟᱠᱟᱫᱮᱭᱟ, ᱢᱟ, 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 ᱢᱟ᱾ ᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱵᱮᱫᱷᱟᱜᱼᱟ, ᱩᱱᱤᱴᱟᱜ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱚᱸᱰᱮ ᱵᱮᱫᱷᱟᱜ ᱫᱚ ᱩᱱᱤ᱾ ᱚᱸᱰᱮ ᱵᱟᱭ ᱵᱮᱫᱷᱟᱜ ᱛᱮ? ᱵᱮᱫᱷᱟᱜ ᱫᱚᱭ᱾ ᱦᱟᱸᱜ ᱱᱟᱛᱮ ᱟᱹᱜᱩᱭᱟᱢ, ᱱᱟᱛᱮ, ᱱᱟᱛᱮ᱾ ᱜᱚᱦᱚᱲᱮᱢ᱾ ᱜᱚᱦᱚᱲᱮᱢ᱾ ᱢᱟᱨᱟᱝᱤᱡ ᱜᱮᱢ ᱜᱚᱦᱚᱲ ᱠᱟᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱜᱚᱦᱚᱲᱮᱢ᱾ ᱚᱱᱛᱮ ᱜᱚᱦᱚᱲ ᱤᱫᱤᱭᱟᱢ᱾ ᱦᱳᱭ, ᱚᱱᱛᱮ ᱨᱮ᱾ ᱚᱱᱛᱮ, ᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱩᱱᱴᱤ ᱨᱮ ᱵᱮᱫᱷᱟᱜ ᱫᱚᱭ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱩᱱᱴᱤ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱷᱟᱱ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱦᱳᱭ, ᱚᱸᱰᱮ ᱜᱮ, ᱚᱸᱰᱮ ᱜᱮ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱮᱢᱱᱤ ᱞᱮ ᱫᱚᱦᱚ ᱟᱠᱟᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱦᱟᱸᱜ, ᱛᱮᱢᱚᱱ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱫᱚ ᱦᱟᱸᱜ ᱞᱟᱡ ᱠᱚᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱵᱤᱜ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱩᱠᱩᱣᱟᱜ ᱞᱟᱡ ᱵᱤ ᱵᱮᱵᱚᱥᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱦᱟᱸᱜ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱦᱟᱱᱟ ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱠᱚᱞᱮ ᱟᱹᱜᱩ ᱟᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱮᱸ ᱵᱟᱝ? ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱠᱚᱞᱮ ᱟᱹᱜᱩ ᱟᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱵᱮᱵᱚᱥᱛᱷᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱫᱚ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱩᱫᱷᱩ ᱛᱚᱞ ᱨᱮᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟᱠᱚ, ᱟᱨ ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱢᱟ ᱠᱚᱴᱷᱤᱱ ᱥᱚᱠᱛᱚ ᱠᱚ ᱡᱚᱢ ᱫᱟᱠᱚ᱾ ᱚᱱᱟ ᱥᱟᱠᱟᱢ ᱡᱚᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱜᱮᱞᱮ ᱦᱟᱸᱜ ᱞᱮ ᱫᱚᱦᱚ ᱠᱚᱣᱟᱞᱮ 2 ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱫᱷᱩᱨᱤᱭᱟᱹ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱪᱚᱞᱚ᱾ ᱟᱢ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱨᱚᱲᱟᱢ ᱱᱚᱰᱮ᱾ ᱢᱟᱥᱮ ᱱᱟᱛᱮ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱢᱮ, ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱢᱮᱥᱮ, ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱢᱮᱥᱮ, ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱢᱮ, ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱢᱮ, ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱢᱮᱥᱮ᱾ ᱟᱭ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱡᱤᱱᱤᱥᱤᱧ ᱩᱫᱩᱜ ᱟᱢᱟ, ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱢᱮ᱾ ᱫᱮᱞᱟᱧ ᱦᱮᱢ ᱞᱮᱢ ᱜᱮ᱾ ᱪᱤᱞᱤ ᱞᱤᱧ ᱧᱮᱞ ᱠᱚᱣᱟ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ, ᱧᱮᱞ ᱠᱚᱯᱮ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱟᱫᱚ ᱦᱮᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱞᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱠᱟᱛᱮ ᱞᱟᱝ ᱪᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮ? ᱚᱲᱟᱜ᱾ ᱚᱲᱟᱜ ᱞᱤᱧ ᱪᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱫᱟᱠᱟ ᱞᱮ ᱡᱚᱢᱟ᱾ ᱦᱮᱸ ᱥᱮ? ᱛᱤᱥᱚᱜ ᱢᱟᱢᱟ ᱜᱚᱲ ᱵᱚᱱ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ? ᱛᱤᱥᱚᱜ ᱢᱟᱢᱟ ᱜᱚᱲ ᱵᱚᱱ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ? ᱢᱟᱥᱮ ᱱᱩᱠᱩ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱠᱚ, ᱛᱤᱥ ᱞᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ? ᱥᱩᱠᱩᱨᱵᱟᱨ᱾ ᱥᱩᱠᱩᱨᱵᱟᱨ᱾ ᱦᱮᱸ᱾ ᱥᱩᱠᱩᱨᱵᱟᱨ, ᱢᱚᱛᱞᱚᱵ ᱢᱟᱢᱟ ᱜᱚᱲ ᱵᱚᱱ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱥᱩᱠᱩᱨᱵᱟᱨ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱦᱮᱸ? ᱥᱩᱠᱩᱨᱵᱟᱨ᱾ ᱠᱷᱩᱱᱴᱟᱹᱣ᱾ ᱠᱷᱩᱱᱴᱟᱹᱣ᱾ ᱥᱩᱠᱩᱨᱵᱟᱨ ᱫᱚ ᱠᱷᱩᱱᱴᱟᱹᱣ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱥᱩᱠᱩᱨᱵᱟᱨ ᱟᱵᱟᱨ ᱢᱮᱞᱟ, ᱠᱷᱩᱱᱴᱟᱹᱣ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱵᱟᱨ ᱢᱮᱞᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱥᱩᱨᱥᱟᱹ ᱞᱮ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱦᱮᱸᱫᱮ ᱥᱩᱨᱥᱟᱹ ᱠᱟᱱᱟ, ᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱵᱤᱞᱤ ᱠᱟᱱᱟ ᱦᱟᱸᱜ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱜᱮ ᱥᱤᱛᱩᱝ ᱠᱟᱛᱮ ᱜᱮ ᱨᱚᱦᱚᱲ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱚᱵᱚᱥᱛᱟ ᱨᱮᱜᱮ ᱨᱚᱦᱚᱲ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱨᱚᱦᱚᱲ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱜᱮ ᱟᱡ ᱟᱡ ᱛᱮᱜᱮ ᱧᱩᱨᱦᱟᱹᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱪᱟᱦᱟᱯᱚᱜᱼᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱡᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱥᱩᱴᱤ ᱛᱮᱫ ᱥᱩᱴᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱦᱟᱸᱜ ᱠᱷᱟᱡ ᱟᱡ ᱟᱡ ᱛᱮᱜᱮ ᱨᱚᱦᱚᱲ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱜᱮ ᱪᱟᱦᱟᱯᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱧᱩᱨᱦᱟᱹᱜᱼᱟ, ᱟᱨ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱫᱟᱞᱟᱜ ᱠᱷᱟᱱ ᱜᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱦᱟᱸᱜ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱧᱩᱨᱦᱟᱹ ᱪᱟᱵᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱴᱷᱮᱱ ᱞᱮ ᱮᱢ ᱞᱮᱫᱟ ᱞᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱩᱨᱥᱟᱹ, ᱚᱱᱟ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱦᱟᱸᱜ ᱫᱟᱜ ᱥᱮᱨᱚᱠᱚᱢ ᱵᱮᱵᱚᱥᱛᱷᱟ ᱵᱟᱝ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱩᱫᱽᱢᱟᱹ ᱛᱮᱜᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱮᱨ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱥᱤᱥᱤᱨ ᱫᱟᱜ ᱛᱮᱜᱮ ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱦᱩᱭ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱠᱷᱩᱵ ᱮᱠᱴᱟ ᱫᱚ ᱵᱷᱟᱜᱮ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱩᱫᱤ ᱴᱟᱭᱤᱢ ᱨᱮ ᱫᱟᱜ ᱟᱨ ᱢᱮᱱᱴᱮᱱ ᱠᱚ ᱧᱟᱢ ᱠᱮᱭᱟ ᱥᱮ, ᱟᱹᱰᱤ ᱪᱚᱨᱚᱠ ᱥᱟᱺᱦᱤᱡ ᱦᱩᱭ ᱠᱚᱜᱼᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱦᱩᱭ ᱠᱚᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱮᱥ ᱥᱟᱺᱦᱤᱡ ᱦᱩᱭ ᱠᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱢᱚᱴᱟᱢᱩᱴᱤ ᱡᱟᱭᱦᱳᱠ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱠᱷᱩᱵ ᱮᱠᱴᱟ ᱠᱷᱟᱨᱟᱯ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ, ᱞᱟᱜᱽᱵᱷᱟᱜᱽ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱟᱱ ᱜᱮ ᱩᱰᱩᱠᱚᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱠᱤᱞᱳ ᱫᱚᱥᱮᱠ ᱞᱮᱠᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱠᱷᱩᱵ ᱮᱠᱴᱟ ᱫᱚ ᱠᱷᱟᱨᱟᱯ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱚᱴᱟᱢᱩᱴᱤ ᱠᱤᱞᱳ ᱫᱚᱥᱮᱠ ᱞᱮᱠᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚᱭ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱠᱚᱴᱟ ᱥᱟᱢᱴᱟᱣ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱥᱮ ᱠᱤᱞᱳ ᱫᱚᱥᱮᱠ ᱞᱮᱠᱟ ᱜᱮ ᱦᱩᱭ ᱜᱚᱫᱚᱜᱼᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱱᱤᱝᱠᱟᱹᱱ ᱚᱵᱚᱥᱛᱟ ᱨᱮᱜᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱥᱤᱛᱩᱝ ᱮ ᱧᱟᱢᱟᱭ ᱟᱨ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱧᱚᱜ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱪᱟᱨᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱮᱢ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱦᱟᱸᱜ ᱛᱟᱦᱚᱞᱮ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱩᱥᱟᱹᱨᱟ ᱧᱚᱜ ᱨᱚᱦᱚᱲᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱚᱠᱛᱚ ᱜᱮ ᱥᱤᱛᱩᱝ ᱠᱟᱫᱟᱭ ᱦᱟᱸᱜ, ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱮᱴᱮᱡ ᱮ ᱥᱤᱛᱩᱝ ᱠᱟᱫᱟᱭ᱾ ᱥᱤᱛᱩᱝ ᱢᱟ ᱫᱤᱱᱟᱹᱢ ᱜᱮ ᱥᱚᱠᱛᱚ ᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱚᱠᱛᱚ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱥᱤᱛᱩᱝ ᱜᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱛᱮ ᱦᱟᱸᱜ ᱢᱮᱨᱚᱢ ᱥᱮᱫ ᱤᱧ ᱪᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱚᱱᱛᱮ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱤᱧ ᱧᱮᱞ ᱟᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱵᱮᱲᱟ ᱤᱭᱟᱹ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱜᱮ ᱦᱟᱸᱜ ᱠᱷᱟᱡ ᱢᱮᱨᱚᱢ ᱯᱟᱞᱟ ᱠᱚᱫᱚᱧ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱢᱮᱨᱚᱢ ᱞᱤᱭᱮ ᱜᱮ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱫᱚ ᱦᱟᱸᱜ ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱟᱹᱲᱛᱤ ᱥᱚᱢᱚᱥᱥᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱟᱹᱲᱛᱤ ᱠᱟᱭᱛᱮ ᱱᱩᱠᱩ ᱯᱟᱞᱟ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱡᱚᱜᱟᱲ ᱟᱠᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱚᱨᱮ ᱪᱟᱹᱲᱭᱟᱹᱣ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱚᱜᱼᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱢᱟ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱜᱷᱟᱥ ᱛᱮᱫ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ, ᱥᱩᱫᱷᱩ ᱨᱮᱦᱮᱫ ᱜᱮ ᱥᱟᱨᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱩᱠᱩ ᱞᱤᱭᱮ ᱜᱮ ᱦᱟᱸᱜ ᱠᱷᱟᱡ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱪᱤᱱᱛᱟᱹ ᱵᱤᱥᱚᱭ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱤᱭᱟᱹ 2-3 ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱫᱚ ᱦᱟᱸᱜ, ᱱᱩᱠᱩ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮᱫᱚ ᱵᱟᱨ ᱵᱮᱲᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱦᱟᱸᱜ ᱵᱤᱨ ᱠᱷᱚᱱᱟᱜ ᱫᱚ ᱯᱟᱞᱟ ᱟᱹᱜᱩ ᱟᱠᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱥᱤᱛᱩᱝ ᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱮᱫᱟ, ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱱᱤᱥᱩᱱ ᱪᱟᱵᱟ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱦᱟᱸᱜ᱾ ᱫᱟᱠᱟ ᱦᱚᱸ ᱟᱹᱣᱨᱤᱧ ᱡᱚᱢᱟ, ᱫᱟᱠᱟᱧ ᱡᱚᱢ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱩᱯᱩᱱ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱞᱮᱭᱟ ᱠᱚ ᱚᱲᱟᱜ ᱦᱚᱲ ᱦᱚᱸ, ᱟᱨ ᱵᱟᱹᱦᱩ ᱦᱚᱸᱭ ᱛᱩᱯᱩᱱ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱤᱴᱤ ᱢᱟ ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱨᱮᱜᱮ ᱞᱮ ᱛᱩᱯᱩ ᱟᱠᱟᱫᱮᱭᱟ, ᱟᱨ ᱛᱩᱯᱩ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱜᱮ ᱦᱟᱸᱜ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱟᱠᱟ ᱡᱚᱢ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱤᱧ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱱᱚᱛᱮ ᱢᱮᱨᱚᱢ ᱧᱮᱞ ᱜᱤᱧ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱦᱟᱸᱜ, ᱥᱮᱛᱟ ᱠᱚ ᱜᱳᱞᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱥᱮᱛᱟ ᱠᱚ ᱡᱚᱢ᱾